الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، برات واجہ، جست ہمشی کہ زکات الفطر ما براتا دات کنیں، برازتک دات کنیں، یا کہ ڈنی مردماں بدینی؟ برات واجہ عزیز، اگر برات مستحق ہیں، اور آئی اخراجات وغیرہ پورا کت نہ کنتے، سر کتا جدائیں، چک لوگ ہستیں، ہمیں پہ برازتکاں اگا ہاں خرچ و اخراجات آہانی پورا نہ بیگا انت اور چک لوگ ہستیں تو زکات دیگ جائز ہیں، بلکہ بہتر ہیں، افضل تر و بہتر ہیں، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا: "الصدقة في المسكين صدقة وفي ذي الرحم صدقة وصلة۔" مسند احمد حدیث ہیں کہ مسکین و غریب یا تو صدقہ دے، آ صدقہ ترا ثواب رسی، بلے یکی وتی سیادہ صدقہ دیے تو آئی صدقہ ثواب ہیں، تو دومی ہمشیں کہ ہما سیادی کہ تو داشتگ و ایر کتا، ہمیں سیادی ہم اجر و ثواب ہستیں۔ تو اشی گیشتر ثواب ہیں، جائز ہیں، وتی برازتکا براتا زکات دیگ اگر آ مستحق ہیں، اگر آ مستحق ہیں، ہمیں پیما گوہار ہیں، او ہمیں پیما گوہارزتک، چک مثلاً آنی اخراجات در نیاگاں تو سیر کتگاں، ہمیں پیما ناکو ہیں، تری ہیں، اشان زکات دیگ مستحق ہیں اگر جائز ہیں، او بلکہ افضل تر و بہتر ہیں۔ اور اگر آ مستحق نہ ہاں، او آہانی ضروری حاجت پورا بیگایاں، مسکین و غریب توکا نیائے گا، گڑا ہم جائز نہیں، اجر و ہم جائز نہیں کہ زکاتا بدے، زکات الفطر بی یا کہ ایدگہ زکات با۔ واللہ اعلم، صلی اللہ علی نبینا محمد۔